Basodara dong samua, sanang katong bisa bakatumu kambali di acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum katong baca dan renungkan firman Tuhan, mari katong berdoa. Tuhan, saat ini katong sangat senang katong bisa berjumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati. Katong mau dengar firman Tuhan, katong mau renungkan firman Tuhan. Katong mohon Tuhan kasi mangarti katong dengan Roh Kudus-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus katong berdoa. Amin. Basaudara samua, katong pung renungan hari ini ame dari buku renungan Wasiat dengan judul Memohon Tuhan pung Kasian, dari Mazmur 123. Dan nats yang jadi katong pung pusat perenungan itu ada di ayatnya yang kedua. Lia, sama ke mata para hamba laki-laki tertuju di dong pung bos laki-laki, seperti mata hamba parampuan tertuju di tangan dong pung bos parampuan, andia ke katong pung mata tertuju di katong pung Tuhan Allah, sampe Dia kasian deng katong. Basaudara semua, self-serving bias itu satu istilah di psikologi yang menuju pada kecenderungan manusia untuk kasi salah pihak luar waktu dia nae katumu hal-hal yang sonde bae, deng dia puji dia pung diri sandiri atau makan puji pas nae katumu hal-hal yang bae di dia pung hidup. Deng kata laen, self-serving bias tu sama ke satu keadaan waktu katong son sanggup pariksa diri deng babae. Katong talalu anggap diri banar, trus orang laen yang son batul-batul. Pamazmur kastau katong karmana cara yang banar katong manusia ni lia sang Tuhan, yaitu sama ke ana bua lia dia pung bos dan minta bos ko kasian deng dia. Pamazmur ajak katong supaya tempatkan diri sebagai manusia yang talalu butuh Tuhan pung belas kasian, sama ke ana bua yang dia pung mata hanya lia dia pung bos. Itu su, manusia harus lia Tuhan dalam katong pung hidop. Katong ke rasa diri banar dan son sadar katong pung kebutuhan akan Tuhan pung belas kasian. Katong ju ke kurang bisa nilai katong pung diri. Bahkan sonde jarang katong lalai untuk pariksa diri katong sendiri. Katong sering datang deng sikap makan puji deng sombong. Mari katong balajar ko datang deng kerendahan hati untuk mamohon Tuhan pung belas kasian. Mari katong ubah katong pung cara bardoa, son hanya datang ko minta-minta sa, tapi ju deng sadar kalo katong talalu butuh kasih deng Tuhan pung kasian. Mari katong bardoa. Bapa di sorga, katong barsukur firman Tuhan yang katong dengar, katong mau pake ini dalam katong pung hidup setiap hari. Katong percaya bahwa katong harus terus mau dan harap Tuhan pung belas kasihan di dalam katong pung hidup. Ini katong pung doa. Terima kasih Tuhan. Amin. Demikian katong pung renungan ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan share sebanyak-banyaknya. Dengan demikian katong juga sudah menjadi alat Tuhan dalam pekabaran Injil. Tuhan Yesus memberkati katong semua. Shalom.